A ver, uksa tuqinakat juk'ampi, ñamakisa, arusiñax utjaskakispaw, akürunakan arxat'askarakiñäni, akankarakiwa mayni jilata, jilata Silvestre Espejo, jupaxa, ñamakisa, khaysa provincia José Manuel Pando, municipio Santiago de Machaca tuqitwa purt'anirak ampi, jupampi arxat'arakiñäni. Hermano Silvestre, kamisaki, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipan, walikpin purt'antax, hermano. Buenas tardes. Bueno, mä arunt'äwi, hermana periodista, jumataki, naya wali agradezco a Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara, ¿sí o no? Nayra gobierno derechampixa janipi democracia utjkänti. Jichhax libre aka radiorus juttana, expresastana libre, ¿no? Entonces, naya políticxat mäkat parlt'awañ munayät, hermana. Oigan, hermano, kunjamakis, kun akürunakan hasta Congreso apasin El Alto markan sasin aru alsuwapxäna, khaysa Chapare markan Congreso apañän sapxarakikiw, pero Tribunal Supremo Electoral uksankirinakax sawayxapxiw, janiw mayas mayas ist'atänikiniti sasinwa, sasinak arsuwayxapxarak, hermano. Ukhumawa, wali kulirañjamawa. Informacionnakan aka dirigentenakaxa, buscapegas, trabajo layku wal arkanakapxi politiqueronaktar. Ukat evista, siwa, arcista, ukhum t'aqtatächixay payaru. Nayax para Movimiento Socialismo, ukataki naya eleccionan votawayta. Jichha kunas pasaway, Arce Catacora Choquewan nar traicionawaytu, naya apoyawaytpa al Movimiento al Socialismo. Ukat kulirañjamawa jilanaka. Yaqhip jilanaka wal mayt'asipxi, arcista somos, Evo kunsaki parlxapxarak, uk naya wal kulirta, hermana. A ver, Evo Morales, gracias al Evo Morales, anchita akans arst'astan. Evo Morales hospitalnakan SUS uchaway, curación gratis, universal, pues ahora la gente, no sé, janjamaki jaqi amuyasxit, hermana. Jani yäqaskit kuntak churxapxi, a ver, Bono Dignidad, a ver, SUS, Juana Azurduy de Padilla, Bono Juancito Pinto, al mejor bachiller de cuarto medio, 1000 bolivianos, ukanak jilata Evo ucht'away, ukat jiwas jaqi, jiwasjam contrak churxapxi, uka kulirañjama. Ukna kulirt, hermana periodista, amuyt'asxapxaspis jaqi, peganak laykuki dirigentenaka kamsisa, chärmit ist'askayät radion. Hermano Evo Morales no tiene pisada al Alto. Es un hombre no grato, sí. Pues kunarikis ataksiñtakis uka dirigentenakixay ukhum parlxi, uka dirigente caducos, Mansilla, Román Loayza, Toño Siñani, ukanaka dirigente caduconakawa, toda la vida ukan dirigentep, ukat buscapegapxiwa, qullqi layku arkanakapxi, uka kulirañjam, hermana. Ukat naya, por otro lado, naya reflexiont'awañ munt hermanonakaru. Jan engañasiñäniti, dirigentenakaxa qullqi layku, trabajo layku arkanakapxi, jiwasax sum pienst'añäni. Khitis sum apnaqawayi 14 años. Con Evo Morales había trabajo, había venta en las ferias. Ahora, ¿acaso hay? No hay. Jichha taqini quejasipki, Evo que vuelva sapxiw. Con Evo había movimiento en las ferias, había trabajo para albañil. Ahora no hay nada. Evo Morales sapüru inauguran, uk janina k'ariskti, uk taqini yattan. Sapüru janimayus parlashunkan. Obras, sapüru inauguraskän obranak, jichhast Arce Catacorampi kunarak utjisti. Arce Catacorax puro crédito gobiernaski, préstamos. Jani jichhakam kuns lurkiti, uk jilanak kullakanak amuyt'asiñäni, jan equivocasiñäniti, jan engañasiñäniti, hermanos y hermanas, na uk sirista, hermana. Ukhamaw chiqas, jilata Silvestre, yaqhip pachanakaxa wali amuyt'aña, aksa tuqitxa sumpacha utjaraki ñapampi, nirja pachanakax kunjamsa irnaqt'at utjarakina, gobierno del Evo Morales taypinsa, gobierno de Jeanine Áñez, gobierno de Luis Arce Catacora saraktanwa. Yaqhipanakax ukhamat amuyt'apxaraktan, pero aka qullqi mayt'asiwinakaw jilpacha inas uñatatayapxarakchistu. Aka qullqi mayt'asiwinakaxa a nivel internacional ukanaka yatxatawaytan jiwaspachpasa. Nayrja pachanakatpach utjarakirïtayna, préstamos internacionales sistanwa, nayrja gobiernonakatpacha, ukharux Evo Morales uksa taypit ukhamarakikiw utjarakitayna, Jeanine Áñez uksa tuqit ukhamarakiki, aka gobierno del Arce, juk'ata, juk'ata sas makatxsnan jay ukhamakiw amuyasxaraki, ukampirus jin, jan hermano Silvestre, nayra pachanakax amuyatat janjamakiw qhanañchasirïkatayan, pero jichha pachanakax qhanañchataxiwa, kunatix yaqhip pachanakaxa llakisiñjamarakiw qullqi tuqit sipata, aka urunakax walja productonakaw irxattawayxi, canasta familiar wali irxattatawa, callenakana, uka qhatu tuqinakana, khitinakas aljt'asirinakapki, jupanakax sawayapxiw, irxattataxiw, sasina, jani aljt'asiñjamaxit, productos han llegado muy caros y yo cuánto voy a ganar, es para vender para la empresa, sapxiw yaqhipanaka. Ukatsti jiwasan achuwinakasasti, hermano Silvestre, janiw irxatkarakitix, ch'uqis antisaki iraqtawayxi, 25 boliviano, 30 bolivianos, ukharakiraki purxaraki. Llakisiñjamakiw yaqhipacha, hermano. Ukapi yaqhipa jani informatäkaraktansa, khitinakati informatätan, mä akat kulirañjamawa, na, por ejemplo, siemprepini aka Radio San Gabriel isch'ut ukat churus purt'antna ukat. Yaqhipa jani, yaqhipa siw yo no vivo de política, los 15 ya 15, jani ukhamäkarkiti. Primero políticachi jay, kunjams qamañäni, kawkïrimpis walïñäni, ukhachixay, politiquería corrupto, yaqhachixay, uk jaqix confundiwa. Yo no soy politiquero, politiquería corrupto, credencialan, trabajo thaqhaski, politiquero qhipxay arkanaqchi, ese es politiquero corrupto. Pero nayas anchita parltha uka politicarki, pero es política normal, dice, yo no soy buscapega, jani naya politiquero qhipsna sarnaqti, ni trabajo churita, ukham jaqi, hay veces parli, jani, hay veces, jani wal amuyaxarkiti, kuntsak churxarap jilatat Evo Rosa, ukhamakat kulirañjama, hermana periodista. Chiqans ukhamaw yaqhipacha ukat, jilata Silvestre, sas, sawix utjixampi mä arusa, q'arax q'arakipiniw, y akaxa jiwasaxa hermano originario, hermano originariokipuniñäniw, jiwaskamax yanapt'asikipuniñäniw, sasin, yaqhip pachanakax ukanakaxa wali amuyañjamarakiw, hermano, aksa tuqitxa chiqas ukhampi, jiwaskamax, jiwasapini arxatasiñänix, q'arax q'aranak purax arxatasikipunini, imxatasipxakipunini jupanakpuras, pero jiwasanakatsti, janiw ukhamäkarakinitix chiqansa, yaqhip pachanakaxa políticas del gobierno ukanakaw utjañapa, irnaqäwinaka, aka urunakan janikiw sumpach irnaqäwinaka utjkiti, ukaw llakisiñjama, irnaqäwinakax, ukampirusa, jilata Evo Morales jupax lurt'awayipi may maya empresas, akax sañäni, empresas públicas, yaqhip pachanakax janikiw sumpach jarantayat utjawayxarakiti. Ukhamats nay amuyt'askarakiyät, hermano Silvestre, janicha, pasiri gobiernonakax ucht'awayapchixay, ha habido, pues, empresas jistanwa públicas luratäpa, pero el próximo gobierno entrante debería de continuar apoyando pachpa empresaruxa, ch'amanchayaskakiñapan juk'ampix, pero aka urunakan janikiw ukhamax amuyasxarakit, hermano. Sí, ukhamaw, hermana, ukatpin naya wali sum agradestal hermano Evo Morales, uka jiwasjama jisk'at sufrido jilawaya, ukat valorix hermano Evox. A ver, nueva Constitución Política del Estado. Q'aranakast con República de Bolivia, jani tomatäkayätanti en cuenta. 36 etnias, aymaras, quechuas, lecos, ukxay nueva constitucionar ucht'awaychistu. Yaqhip jaqinaka jan amuysaki parlapxaraki, ¿qué cosa ha hecho Evo Morales? Nada ha hecho. Primero, ukanak amuyt'aña, janir parlkasinx, ¿no ve? Ukanak yaqhipa jani amuyt'apkiti, ukat khititi información isch'uktan, ukanakañas al tanto tanpi. Ukat akham parlt'ansa, jan yattan, jani kuns parlkaraksnati, hermana. Ukhamaw chiqans, jilata Silvestre. Hermano Silvestre, taqi chuymaw jallallt'awayapxsma purt'anitamata, mayni jilataw suyarak, jupar katuqt'arakiñän, pachax jank'akipiniw jalam sarkarak, akxarunakan purt'asinkakita, akhamat arst'añatak, yaqhip pachax wakisiw amt'ayaña, jiwaskam amt'ayasiña, kuns inas armasxaraksnan ukanaka, hermano Silvestre. Ya, gracias, hermana, mayan past'aniraki, siempre naya jutapinirak aka Radio San Gabriel. Ajá. Gracias, hermana. Muchas gracias, periodista.